Aski urukïpan taqinitaki. Buenos días, aski urukïpan. Aski urukïpanay, yatichiri. Aski urukïpanay, yatichiri. Waliki, qalltañäni. Ya estamos en examen final. Vamos a pedir a los que van a dar su examen, van a encender su cámara y vamos a iniciar con el examen, ¿ya? Levanten las manitos, en ese orden vamos a desarrollar. ¿Listo? Muy bien. Qalltañäni. Jilata Rolando René, akanktat jaya. Rolando. ¿Listo? Ya, yatichiri. Aski urukïpan, jilata. Aski urukïpan, yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Nayan phuqhat sutixax Rolando René Condori Torres satätwa. ¿Kawkitätasa? Nayax Altupata markankiritwa, yatichiri. ¿Kuna lurirïtasa? Nayax diseñador gráfico, yatichiri. Ah, waliki. ¿Kawkhans irnaqta? Nayax kawkhans irnaqta. ¿Dónde trabajas? Ah, independiente, yatichiri. Ah, ya, waliki. ¿Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Emilio Condori. ¿Mamamansti? Mamaxan sutipax Carmela Torres. ¿Qawqha jilanïtasa? Ya, kimsa jilanïtwa, yatichiri. ¿Sutinakapasti? ¿Perdón, yatichiri? ¿Sutinakapasti? ¿Jilanakaman sutinakapasti? Ah, jilïr jilaxax José Luis, taypir jila Oscar y sullkir jilaxax Carlos satawa. Ah, ¿anchhitax kuna pachas, jilata? Anchhitax suxta alwat 16 k'atanakaw saraxi. Walikiw, jilata, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, muy bien, Rolando, excelente. Ya, yatichiri, gracias. Sandro Quispe Quispe, akanktat jaya. Jisa, tata yatichiri, akanktwa. Waliki, aski urukïpan, jilata. Aski urukïpanaya, tata yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Nayan phuqhat sutixaxa Sandro Quispe Quispe satätwa. ¿Kawkitätasa? Nayaxa Altupata markatätwa, ukan qamasirïtwa. ¿Kuna lurirïtasa? Nayaxa yatichirïtwa. ¿Kawkïr yatiqañ utans yatichta? Nayaxa aka provincian yatichta, khaysa provincia Gualberto Villarroel, uksa tuqina. Walikiw, jilata. ¿Jumax jilanakanïtati? Jisa, jilanakanïtwa. Pä jilani, pusi kullakani. Ah, waliki. ¿Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Isidro Quispe Quispe satawa. ¿Mamamansti? Alejandrina Quispe Figueroa. Ah, ya. ¿Tatamax kuna luririsa? Tataxan latapusanwa. ¿Mamamasti? ¿Kuna luririsa? Mamaxa aljirïnwa. Ah, ya. Walikiw, jilata. ¿Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Ah, ya, waliki. Yaqha urkam, jilata, walikiwa. Yaqha urkama, jikisiñkama, tata yatichiri. Waliki, muy bien, Sandro. Emma, ¿akanktati? Jisa, yatichiri. Aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpanay, yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Phuqhat sutixa Emma Chambi Wakara satätwa. ¿Kawkitätas, kullaka? Aka. Phisqa alwat. Markatätwa, yatichiri. Tuka ya tuka. K'atani mara, suyt'ita, hermana, suyt'ita, hay interferencia. Ya. ¿Kuna lurirïtas, kullaka Emma? Naya laka ch'aka qullirïtwa, yatichiri. Ah, ¿kawkins qamta? La Paz marka. Ah, ya, waliki. ¿Jumax uywanakanïtati? Jisa, pä anunïtwa, yatichiri. ¿Kuna saminis anunakamaxa? Mä janq'umpi mä ch'iyarampi. Waliki, ¿jumax wawanakanïtati? Janiw, yatichiri. Ah, ya. ¿Tataman sutipax kunasa? Tataxa Zenón satawa. ¿Jupax kuna luririsa? Tataxa yatichiriwa. Ah, ¿mamamasti kuna luririsa? Mamaxa yapuchiriwa. Ah, ya, ¿qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Ah, ¿jilanakaman sutipax kunasa? Jilïr jilaxa Joel satawa, sullkir jilaxa Eric satawa. Ah, walik, ¿kuna maranktans, kullaka? 2021 marawa. Walikiw, kullaka Emma, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ok, muy bien, Emma, walikiw. Lili Sotomayor, ¿akanktati? Lili. Aski urukïpan, aski urukïpanay, yatichiri. Aski urukïpan, kullaka, ¿phuqhat sutimasti? Nayan sutixax Lili Sotomayorwa. Kawkitatasa? Nayax Lima markatatwa. Lima. Kuna luriritas, kullaka? Nayax yakiritwa, yatichiri. Ah, waliki. Qawqha jilanitasa? 21. Nayax mä jilaniwa. Jilamax qawqha maranisa? Jilatax 33 maraniwa. Kuna luriris jilamaxa? Jupax qulliritwa. Ah, ya, tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Alejo Sotomayorwa. Mamamansti? Mamamax sutipax Rita Palacioswa. Ah, tatamax kuna luririsa? Tataxax yatiyirwa. Ah, jumax uywanïtati? Janiwa, yatichiri. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Ah, anchitax kuna pachasa? 6 alwat pachawa. Walikiw, kullaka Lili, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, está bien. Sufijos posesivos un poco vas a practicar, ¿ya? Walikiskiw. Pamela Ibáñez, akanktaxaya. Jisa, yatichiri. Ya, aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixa Pamela Ibáñez Velasco satatwa. Kawkitatasa? Right. ¿De dónde eres? La Paz markankiritwa. Ah, ya. Kuna luriritas, kullaka Pamela? Nayan qullir yanapiritwa. Ah, waliki, kawkins irnaqta? Con un adulto mayor. Ah, waliki. Qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilanitwa. Jilanakaman sutipasti? Jilir jilataxa Moisés Ibáñez, sullkir jilataxa Víctor Jesús. Ah, waliki, jumax uywanakanïtati? Jisa, yatichiri. Kuna uywanïtasa? Mä anunitwa y mä phisinitwa. Ah, walikisa, tataman sutipax kunasa? Tataxax Víctor Ibáñez Jiménez satatwa. Mamamasti? Nancy Velasco Rubín Riseli satatwa. Ah, aka celularax kuna saminisa? Uka celularax ch'iyarawa. Ah, waliki, jichhürux kuna urusa? Jichhürux 6 alwat. No, ¿hoy qué día es? Ah, miércoles. Ya, anchitax kuna pachasa? 6 alwat, pä pusini, no, 25 k'atanakaw saraki. Ya, 25, ya. Walikiw, kullak, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, igual, sufijos posesivos vas a practicar y números. Ya, walik, jikisiñkama. Jisa, yatichiri. María, no sé cuál es el apellido, pero María sale. ¿Estás lista? Ya, aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan phuqhat sutixax Marianela Colqueticona satatwa. Kawkitatasa? Nayax Viacha markankiriktwa. Kuna luriritas, kullaka? Naya manq'a phayiritwa, yatichiri. Kawkhans aljta? Ceja patana. Ah, waliki. Jumax qawqha jilanitas, kullaka? Nayax pä jilatanitwa. Jilanakaman sutipasti? Jilir jilataxanxa sutipax Yuni satawa. Sullkir jilataxanxa Carlos satarakiwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutixax Julio satawa. Mamamansti? Mamaxanxa sutipax Yola satarakiwa. Tatamax kuna luririsa? Tataxax yatichiriwa. Mamamasti? Mamaxax uta irnaqiriw. Ah, waliki. Jumax uywanitati? Jisa, uywanitwa, yatichiri. Kuna uywanitasa? Wallpitanitwa. Wallpamax, qawqha wallpanitasa? Suxta wallpanitwa. Ah, walikiw, kullaka. Akax kunasa, kullaka? Ukax panqarakisa, yatichiri. Kuna saminisa? Q'illu saminiwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Ah, ya, waliki. Jikisiñkam, kullak, walikiw. Ya, oye, yatichiri, jikisiñkamay. Ya, muy bien, Marianela. Juan Carlos Barrera, akanktati? Su micrófono no está habilitado. Esto ha aparecido. Ya. Sí. Ahora sí. Aski urukïpan jilata. Aski urukïpanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax sutixax Juan Carlos Barrera Quispe satawa. Kawkitätasa? Tatasa, ¿De dónde eres? Nayax, ah, este, La Paz markankiritwa. Kuna luriritasa? Nayax comunicador. Qillqiri, yatichiri. Ah, waliki, kawkhans irnaqta? ¿Dónde trabajas? Ah, no, este, aquí en La Paz, La Paz marka. Ya, jumax qawqha jilanïtasa? Jilan, pä kullaka. Ah, kullakanakaman sutipasti? Fabiola y María. Tataman sutipasti? Tatajax sutipax Carlos. Mamamansti? Mamamax sutipax Francisca satawa. Ah, waliki. Jumax uywanïtati? Uywanïtati, este, ¿Tienes ganados? Ah, mascotas. Mascotas. Phisi. Phisi, anu también. Ah, anu. Ah, ya. Qawqha phisinïtasa? Mä phisinita, mä phisi. Ah, ya. Kuna saminis phisimaxa? Janq'u. Janq'u. Anumasti, kuna saminisa? El, este, ¿cómo se dice? Café, café. Ya. Ch'umphi, ch'umphi, eso. Ch'umphi. Aka celularax kuna saminisa? Ch'iyara. Ah, waliki. Akax kunasa? Ese, panka, panka yatichiri. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Urusa, pacha uru yatichiri. Ah, waliki. Jikisiñkam jilata Juan Carlos. Jikisiñkam yatichiri. Ya, waliki, práctica, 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 ¿ya? Rosa Rojas, akanktati? Akankasktwa yatichiri, aski uruki. Waliki, aski urukïpan kullaka. Aski urukïpanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Naya phuqha sutixa Rosa Rojas satawa. Kawkitätas kullaka? Naya Alto Patatawa. Kuna luriritas kullaka? Naya phayiri, phayiritwa. Ah, kawkhans irnaqta? Eso ya no lo entendí, teacher. ¿Dónde trabajas? Kawkins irnaqta? O sea, en mi casa, mamá, teacher. Ah, ya, waliki. Qawqha jilanïtasa? Mä jilanita, mä jilanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Pablowa. Jupax kuna luririsa? Uywiri. Ah, tataman sutipasti? Papá, tatajan yatichiritwa. Ah, ya, ya, ya. Jichhürux kuna urusa? Ah, kuna urusa. Kuna. ¿Qué día es hoy? Kuna urusa? Creo que su internet se ha colgado, o es el mío. ¿Logran escuchar el resto? ¿Alguien que... No, no se le escucha. De la compañera no se le escucha, pero usted se escucha bien, profe. Ya. Sí, sí. Rosa, akankasktati? Ya, se fue su señal. Ahora sí, le escucho. ¿Ya? Sí, kuna urus jichhürux? Jichhürux pacha uruwa. Ah, ya, waliki. Ah, kuna phaxsinktansa, kullaka? Suxta awa, Phaxsi, phaxsi. Ah, kuna phaxsinktawa, lapaka phaxsi, phaxsisa, phaxsiwa. Ah, ya. Walikiw kullak, jikisiñkam kullaka Rosa. Jikisiñkama yatichiri. Ya, waliki, un poquito de práctica, ya. Jilata Grover Ramos, akanktati? Jisa yatichiri. Aski urukïpan jilata. Aski urukïpanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutijax Grover Ramos Escobar satatwa. Kawkitätasa? Nayax Altupata markatätwa. Kuna luriritasa? Nayax ingeniero agrónomo tukuytwa. Ah, kawkhans irnaqaskta? Nayax mä ingeniero yanaptwa Ceja patana yatichiri. Ah, waliki. Qawqha jilanïtasa Grover? Janiw jilanïkti, mä kullakanïktwa. Kullakaman sutipasti? Kullakajan sutipax Giselawa. Jupax kuna luririsa? Kullakajax uta uñjiriwa yatichiri. Ah, waliki. ¿Tataman sutipasti? Tatajan sutipax Simón Ramos satawa. ¿Mamamansti? Mamajan Ana Escobar satawa. Ah, waliki. ¿Jichhürux kuna urus, jilata? Jichhürux pacha uruwa, yatichiri. Ah, ¿anchitax kuna pachasa? Anchitax 6 alwat 35 k'atanakaw saraki. Waliki, ¿jumax uywanakanïtat, jilata Grover? Jisa, pä k'ank'anïtwa. Ah, waliki, ¿k'ank'anakamax kuna saminisa? Paypacha janq'upurawa, yatichiri. Ah, walikiw, jilata. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Oh, excelente, Grover, walikiw. Carol Caballero, ¿akanktati? Jisa, yatichiri. Aski urukïpan, yatichiri. Aski urukïpanay, kullaka, ¿kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayan sutijax Carol Caballero Zorrilla. ¿Kawkitätasa? Yatiqiritwa. ¿Kawkins yatiqta? Disculpe. ¿Dónde estás aprendiendo? Estudiando. Yatiqiritwa, este, UPEA. Ah, ya. ¿Kuns yatiqaskta? ¿Qué estás estudiando? Ah, este, parvularia. ¿Kullaka Carol? Ay, y ahora sí, ahora sí. Mi señal creo que ya. Ahora sí, ¿kuns yatiqaskta, kullaka Carol? ¿Qué estás estudiando? Ah, ¿qué se llama? Parvularia. Ah, walikiw. ¿Jumax qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilanïtwa. ¿Jilanakaman sutipax kunasa? Néstor Caballero Zorrilla y Luis Caballero Zorrilla. ¿Néstor jilamax qawqha maranisa? Jilapax, este, 15 maraniwa. Ah, waliki. ¿Tataman sutipasti? Janiw utjkituti. ¿Mamaman sutipasti? Mamapax Albina Zorrilla Lima. Ah, ¿mamamax kuna luririsa? Es ama de casa, es, no me acuerdo. Ya, utankiri, ya. Utankiritu. ¿Jumax uywanïtati, kullaka Carol? Mä phisinïtwa. ¿Phisimax kuna sutinisa? Mä phisinïtwa, uqi saminiwa. Ya, sutipasti, nombre, name. Michu. Ah, waliki. ¿Jichhürux kuna urusa, kullaka Carol? Jichhürux pacha uruwa. Ya, ¿anchitax kuna pachasa? Ahorita. 6 alwat 10, ¿qué es? 10, ¿cómo? 30. 30 k'atanakaw saraki. Ah, ya, ¿kuna phaxsinktansa? Lapaka phaxsintawa. Walik, jikisiñkama, kullaka. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, práctica, práctica, práctica. Ya saben todos la clave del éxito. Giovanna Huasco, ¿akanktati? Jisa, yatichiri. Waliki, kukuntasa nañismati. Ya. Ya, anchiti chakuchu. Kullaka, aski urukïpan. Aski urukïpanay, yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Nayan sutijax Giovanna Huasco Sukawa. ¿Kawkitätasa? La Paz markatwa. ¿Kuna luriritasa? Nayax laka qulliritwa. Ah, ¿kawkhans irnaqta? Altupatana, Plaza Radio San Gabrielana. Ah, walikiw, kullaka. ¿Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. ¿Qharürux kuna urünisa? Qharürux illap urüniwa. Ah, waliki. ¿Jumax qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtwa. ¿Jilaman sutipasti? Henry Huascowa. ¿Jupax kuna luririsa? Jupax jakhuriwa. Ah, waliki. ¿Jumax uywanakanïtat, kullaka? Jisa, yatichiri. ¿Kuna uywanïtasa? Mä anuwa. ¿Anuman sutipax kunasa? Niñawa. ¿Jupax kuna saminisa? Ch'urimp janq'umpiwa. Ah, walik, ¿kuna maranktansa, kullaka? 2021. Ah, walik, yaqhürkam, kullaka. Jikisiñkam, yatichiri. Yaqhürkam. Waliki, muy bien, Giovanna, walikiw. Magali Mamani, ¿akanktat, kullaka? Jisa, yatichiri, akankaktwa. Waliki, aski urukipan kullaka. Yatichiri. Aski urukipan. Aski urukipan yatichiri. Phuqhat sutimasti? Kuna yatichiri? Janiw ist'ti. Phuqhat sutimasti? Sutixa Magali satatwa. Magali Mamani satatwa. Kawkïtatasa? Altupatan markan qantha. Kuna lurirïtasa kullaka? Nayax ingeniero sistematwa. Ah, waliki. Kawkhans irnaqta? Utajankiritwa. Utan irnaqta. Waliki. Qawqha jilanïtasa kullaka? Naya phisqa jilanïtwa. Ah, kullakanakasti? Janiw kullakanikti. Ah, sapitaktwa. sapitakïtasa. Waliki. Jumax uywanïtat kullaka? Pä anunïtwa. Kuna saminakanis anunakamaxa? Q'illu saminiwa. Paniniwa. Ah, oh, waliki. Tataman sutipax kunasa? Sutipax Félix satawa. Mamamansti? Santusa satawa. Ah, ya. Kuna phaxsinktans kullaka? Lapaq phaxsitan. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Akax kunas kullaka? Ukax pankawa. Kuna saminisa? Q'illu panka, no, q'illu saminiwa. Ah, walikiw kullaka. Kuna maranktansa? 2021 maranit marantanxa. Kuna pachas anchitaxa? Suxta alwat pusitun pusin k'atanakaw saraqi. Ah, waliki kullak, jikisinkama. Jikisinkama yatichiri. Ya, walikiw, Magali. Kullaka Lisset, akanktati? Jisa yatichiri. Kawkhanktasa, nayuxmat kawkhanktasa. Jisa yatichiri. Ah. Chakuchaw. A ver. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixax Lisset Mamani Katari satawa. Kawkïtatasa? Altupata markaxa kastwa. Kuna lurirïtasa? Naya aljiritwa. Kawkha qhatuns aljta? 16 de julio ukan. Ah, kunanaks aljta? Videos. Ah, waliki, kullaka. Qawqha jilanïtasa? Naya jani jilanikti. Ah, kullakasti? Janiwa. Sapakïtati? Jisa. Ah, tataman sutipasti? Tataxa sutipax Luis Mamani. Mamamansti? Felisa Condori. Ah, jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Ah, ya. Anchitax kuna pachasa? Ah, anchitax suxta alwat pusi suxtani k'atanakaw saraqi. Ya, 46. Ya, jumax uywanïtati kullaka? Jisa. Pä pisinitwa y kimsa anitumpi. Ah, ya. Pisinakamax kuna saminisa? Pisixax saminiwa jankumpi, ch'urimpi. Ah, waliki kullaka. Aka celularax kuna saminisa? Uka celular ch'iyarawa. Waliki, akax kunasa kullaka? Ukax pankawa. Waliki kullaka. Jikisinkama. Jikisinkama yatichiri. Ya, está bien, kullaka. Un poco más de práctica, walikini. Ya. Edith, akanktati? Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipanay, kullaka Edith, phuqhat sutimasti? Naya sutixa Edith Ivonne Quispe Cala satawa. Kawkïtatasa? La Paz markatatwa. Kuna lurirïtasa? Yatiqiriwa. Kuns yatiqaskta? Informática. Kawkhans yatiqaskta? UMSA. Ah, waliki kullaka. Jumax qawqha jilanïtasa? Mä jilanitwa. Jilaman sutipasti? Aarón Quispe. Jupax kuna luririsa? Yatiqiriwa. Kuns jupax yatiqaski? Ingeniería. Ah, waliki. Tataman sutipasti? Tataxa sutipa Hugo Quispe. Mamamansti? Mamaxa sutipa Antonieta Cala. Tatamax kuna luririsa? Tataxa chapistawa. Ya, jumax uywanïtati? Jisa, mä anunitwa, mä phisiwa. Phisitwa. Anumax kuna sutinisa? Chikawa. Chikawa. Ah, kuna saminisa? Churiwa. Waliki, kullaka. Anchhitax kuna pachasa? Anchhita 11 k'atakampi, 7 alwat pachaniwa. Ah, waliki, kullaka. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Walikiw kullak, jikisinkama. Jikisinkamay yatichiri. Walikiw kullakayrit. Claudia Gutiérrez, akankatati? Jisa, akankastwa. Walik, aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixax Claudia Erika Gutiérrez Mamani satatwa. Kawkitatasa? Nayax yatichiritwa. Jisk'a wawanakax. Ya, kawkins yatista? Kínder Jardín de María, Munaypata. Ay, Munaypata. Jumax qawqha jilanakanitasa? Jisa, pä jilanitwa. Jilanakaman sutipasti? Jilataxax sutipax Ronald. Mayninsti? Nayasti, jilataxax sutipax Ariel. Ronald jilamax qawqha maranisa? Jupax 34 maraniwa. Jupax kuna luririsa? Jupax arxatiriwa. Ah, walikiw kullaka. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Kuna maranktansa? 2021. Ah, ya. Kuna phaxsinktansa? Lapaka phaxsintanwa. Ah, ya. Waliki kullaka. Jikisinkama. Jikisinkama yatichiri, yuspagara. Waliki, waliki. Teodora Acarapi, akankatati? Ah, ukhamaw kaypi. Ya, aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax phuqha sutixa Teodora Acarapi Pinaya satawa. Kawkitatasa? Oruro markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. Kawkiri yatiqañ utans yatichta? Marcelo Quiroga Santa Cruz. Ah, waliki. Tuxuma markapi. Ah, ya, Tuxuma markankiti. Ya, jumax qawqha jilanitasa? Kimsa jilanitwa. No, mä jilanitwa, pä kullakita utjitwa. Ya, jilaman sutipax kunasa? René Acarapi Pinaya sutixa. Kuna luririsa? Jupax qulliriwa. Ah, waliki. Kullakanakaman sutipasti? Jiliri kullakaxa Lidia, sullkiri kullakaxa Jimena satawa. Ah, waliki. Jumax uywanitati kullaka Teodora? Jisa, uywanitwa. Kuna uywanitasa? Mä phisi, mä anu utjitwa. Phisimax kuna saminisa? Q'illu titiwa. Anumasti? Ch'iyarawa. Ah, waliki. Anchhitax kuna pachas kullaka? Anchhitaxa 6 alwat, 5 k'atanakaw sarapxi. 50. K'atanakaw sarapxi. Ya, waliki. Kuna maranktansa kullaka? 2021 mara. Ah, ya, kullaka. Jikisinkama, kullaka Teodora. Jikisinkama. Ya, walikiw, kullaka. Daniel Crespo, akankatati, jilata Daniel? Kawkintasa? Yatichiri. Aski urukipan, jilata Daniel. Aski urukipa yatichiri. Ukat sutimasti? Nayax Daniel Crespo Chávez. Kawkitatasa? Yatichiri. Nayax pilotowa yatichiri. Ah, ¿de Perú eres? Ah, no, Santa Cruztatwa yatichiri. Ah, ya, kuna luriritasa? Nayax pilotowa yatichiri. Ah, avionanak tharayta? Ah, waliki. Jisa, yatichiri. Waliki, qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtasa yatichiri. Jilaman sutipasti? Yasmani Crespo Chávez yatichiri. Jupax kuna luririsa? Militar, yatichiri. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tatapax sutipax Jorge Crespo, yatichiri. Mamamansti? Mamamax sutipax Sonia Chávez, yatichiri. Jumax uywanakanïtati? Mä jisk'a una anunïtwa, yatichiri. Anumax kuna saminisa? Ch'umpiwa saminiwa. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Anchhitax kuna pachasa? 6 alwat 56 k'atanakaw saraxi. Waliki, aka pankax kuna saminisa? Q'illuwa, yatichiri. Waliki, jikisiñkam, jilata Daniel. Jikisiñkama, yatichiri, yuspagara, yatichiri. Waliki, práctica. Patricia Cala, akanktati? Sí. Ya, aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpanay, yatichiri. Ukat sutimasti? Patricia Cala Condori. Kawkitätasa? La Paz markatätwa. Kuna lurirïtas, kullaka? Yatiqirïtwa. Kuns yatiqaskta? Qulliri. Kawkins yatiqaskta? UPEA. Ah, waliki, kullaka. Jumax jilanakanïtati? Jisa. Qawqha jilanïtasa? Paya. Jilanakaman sutipasti? Jilïr Pedro satawa. Sullka Miguel satawa. Ah, waliki. Miguel jilamax qawqha maranisa? 50. Ah, sullka jilamasti qawqha maranisa? 40. Ya, walik. Jumax uywanakanïtat, kullaka Patricia? Jisa. Kuna uywanïtasa? Mä anu. Anumax kuna saminisa? Sutipax Salvadora. Sami? Ch'umpiwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Bernardo. Mamamansti? Mamitaxan Vitaliaw. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Lapaka phaxsinktanwa. Ya, jichhürux kuna urusa? Ay. Pacha uruwa. Ah, waliki. Kuna maranktansa? 2021. Waliki, kullaka Patricia, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, walikiski, kullaka. María Alejandra Mamani, akanktati? Jisa, yatichiri, akankastwa. Ya, phuqhat sutimasti? Aski urukïpan. Ok, aski urukïpan, yatichiri, nayan phuqhat sutijax María Alejandra Mamani Cordero satawa. Kawkitätasa? Nayax Chukiyawu markankirïtwa. Kuna lurirïtasa? Nayax aruchix kirïtwa. Ah, kawkha chiqans irnaqta? Nayax La Paz marka irnaqta. Qawqha, o jilanïtati, kullaka? Janiw jilanïkti. Kullakasti? Janiw kullakanïkti. Ah, sapakïtati? Jisa. Ah, tataman sutipax kunasa? Rápido, caramba. Tataxan sutipax Vicente satawa. Un ratito, suyt'it mä rat. Hay interferencia. Ah, ya, ch'ujtax, ya. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Vicente satawa. Mamamansti? Mamaxan sutipax María satawa. Jumax uywanakanïtati? Jisa, uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Pusi phisinïtwa, pä anunïtwa. Ah, walikis, phisinakamax kuna saminisa? Pä ch'iyarawa, ch'iyarampiw, pä janq'umpiw. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Anchhitax kuna pachasa? Anchhitax es 7 alwat, 7 alwat. Alwawa, ya. Waliki, kuna maranktansa? 2021 maranktanwa. Waliki, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichir. Walik, ukhakam jichhür, ya. Hasta ahí el día de hoy. 7 alwat mä k'atanakaw saraqawayxi. Ñanqhüru wasitan sarantarakiñäni, ya. El día viernes vamos a continuar con los exámenes, ya. Supongo que ya falta muy poco, ya han participado 57. Ahorita hay levantadas la mano 21, ¿ya? Entonces, posiblemente terminamos el día viernes, ¿ya? Kuna jiskt'a utji, ¿alguna pregunta que tengan? Nada, ¿no? Ya, walik, jumax jikisiñkam taqin, walik qhiparapxäta. Walik, jikisiñkam, walik, Jikisiñkam, yatichiri.